Oba. Apo, amato cai. Mon apol ayo ko mena me bin teri kanyo. Tipe di pong, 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 pong. Goro, goro, yom tyap. Nen na kede. Aco an ka ibedo loko lok apol, ka ibedo loko lok apol meno. Ha? Ha? Ajwato wiwa. Ajwato. Oporo pe. Nene kede goto, gata, gata, goto, goto. Ha? Poyo ni Comedy Friday tye abino. Dok poyo ni i subscribing Facebook, YouTube, Twitter, .com, kodi ŋo? WhatsApp. Town ni kani tye iye no, wan abinwoŋi iye. Live. Obaŋa mito apwoyo tutwal, pi tim apap kica. In fact, muzee onwoŋo pe tye ayot. Opwoda, odugo, obobo, okaŋo. Akanyo tutwal, oyilo koma. Lom opwoya tutwal.